Ái ơi. Nhà tổ buôn đài nước kiểu kín ơi, có mà tua ơi, mang tiếng đà lo mang tú te nong đà lo ái quá peng pe đáo hang ao chết cún khai ca xin nước quân nong ơi no. Hăn ba nong hàng giàu gia đình đó pô kiếm mặn hơn nước qua nong đà đó ái quá phớn dường hâu khó khăn đính xuân pay in xin nước văn tăng ba pay tham quan mỹ ế ngân đại hội ngắm ba chế đại bóng đà đó ngắm ba chế đại bóng cầm phương choi là ái quý đàng bốn nước qua kiểu đó kín ơi sai sương ái ơi. Nong há lầy pên tôi pơn những đính phải lo lắng. Ôi nong à nong ơi peng pay mát tê phở nhón hư sớ chờ thiệt quam pin xiêm mưng mát đi nong đà ái quá phở tiếng khửn lo xã hội bắc khe nong đà pay jet bớp căng mương đi chu ai ni bùn pan ai ni. Có việc bái đâu ơi. Hăn ba những người con tìm ương ế phường bao mi phở háo hàng mi đi đà cứ đà nơ nong đà ai nơ peng ni pay phăng qua môi phăng qua môi tê tiếp pay choi môi di dô nơ ni. Hăn ba những người phăng quam phốn đều giản to tiếp pay choi phốn thèn há đà ni nong đà đó ai ơi chờ điều ai ơi. Nong há khổ quang tông ha ôi đành xe phăng quam pì quỷ đà đó dầm te dán phim âu ngứa nơ ni nong đà ai nơ chu tính đàng bốn ai nơ. Thằng quam ai ôi ôi ba peng phăng quam nằm tô cùng đơ hư có mắn chip bay đại tiểu xin ni nong đà ai ni đuống mặc chờ điều pi ni no. Ba peng phăng quam ôi ôi ba những người phăng quam nằm tốc hiểu xin hư mắn chip bay đại tàng sơ háo đi đi nong đà. Đó ai ơi phăng quam nằm tốc tàng đại hát năn thòng xin đê nong hạc đà ai đê. Ôi ôi đủ tàn xiêm tê sâu chít xiêm song phái háo mong đốc quán nong à nong ơi đủ tàn nhuan đô sâu chít quần song háo hàng. Đu tàn xiêm sơ ai đó à đà nhí săn hiếng pay phăng xin đồ bùn pán ái ơ. Nhìn bốn năng quảng tông ha ôi. Phú hạc nông đà tê mắn cờ cưng tô phiếng năng tê lô ơi phở trắng peng tô phén đìn mương bản tê đó với peng hạc nô. Hăn ba ai cưng hư mắn cờ pốc bản đìn am khửn song bằng tái xin đó mắn cờ bảo bảo quam trà bay bắp pin đã kiếm tờ tỷ mứng cờ đa nơ nong chít săn phăng quam pươn sáu xiêm sang si pin đã chờ ai mắn nơ. Hăn ba ai dầm hư mắn chờ đi đó dụ mương quảng bản trang pá tản phung ban đó dán phim pin nong ư nơ ni nong đà ai nơ phớn hộp chả hư mắn bốc uối chản pê sang nong hù sang nê. Hăn ba ai quỷ đà mình chu tang mang đài châu xin hư ai có âu cầu tô pá đi sơ peng pin phủ thiệt hẹn hở đó pươn hù toa phén đìn tay áo nê nong đà ai ơ ơ. Nong trắng phủ ha ôi bốc qua ai mà lệ trà bay ế cầu đó nong peng ơi chờ tả tê đó với pi đấy rú chăm sẵn lỡ ai chăm tê ai mưng có năng lệ ép tư tàng xin đó ha ai có chip báng xưa nỉ. Đó kính bàng pay có năng lệ bia hòn tản đó đúng hai mà sớ hùa chờ háo nỉ nô. Ôi ôi pô peng pay tang đắc đều nong đà mưng bất chứa mắn lo pin đất quá nong à nong ơi pô peng pay tang cày nong peng bất chướng pưng ai pay pom tính cá ai đó cá nong sâu có ba pin ai ươn trắng đất quán chu ai qua. Nẳng ꞌmá ꞌchí pay săng ꞌchương phen ꞌpứng ải pay pom, điệt pé ꞌgạy kéng ꞌnọng pé dú ꞌhướn điêu ꞌtoi đó, ꞌpéng ꞌhứ. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌháu sương yau căn, ꞌtọ pu ꞌvái băn ꞌnị, ꞌtẹ đó ꞌpéng ꞌhặc ới, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng tí kể sáư ꞌván ꞌtẹ ꞌháu khửn đĩa bang ꞌTáy ꞌtẹ đó. Song cha ꞌvạy sáư căn ꞌchí ꞌmí ꞌcốn đé bang điện, ꞌháu ꞌnặn ꞌnị tiên sáư hảư, đó ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌí a ꞌphắng ꞌnặn ꞌnị, kiẻo kin ới a thík đin ngay ải ới. ตายไปแล้วพี่น้อง Ha, ha, ôi, ꞌnọng ꞌhặc ta, đó ꞌluống ꞌmặc ꞌhua chaư ải ới, ꞌchu ꞌmự ꞌchu ải ꞌmứng ꞌcọ đảy nẳng cóng ꞌtẹ, ú bun ꞌpắn ải ꞌnọ. ꞌChu ꞌvến ꞌnọ ꞌcứn ải ꞌmứng ꞌcọ đảy khay điện, ꞌtẹ đó ꞌvới ꞌpưa đảy nẻo in, ꞌtố tiên đó ꞌvến căm in, ꞌtẹ đó ꞌvới hák ꞌva hên ꞌpéng hên bứt tang tứm bón sửa đa, ꞌtẹ đó. Ngắm ꞌva ꞌpéng pay ế đảy khai cá báu póng thong ꞌhướn ꞌsịn đó, ải ꞌnọng đảy khay điện dú dăm ꞌvẹ ꞌsáu ꞌmá pom, khay ꞌnị ꞌpi ꞌmá póng đa, thík ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ lắc đo ꞌlớng phốp la ꞌlẹng ꞌtẹ na. Sương ꞌpéng ꞌhứ pắt au ꞌpi ải ꞌnón dăm ꞌnọng, ꞌtẹ đó ꞌvới khay ꞌnị ꞌmá đảy póng đa, đó ꞌtố póng nẳng ꞌchương bón cang cáu ꞌnị, đó bun ꞌpắn ải ới. Cảm ơn ý Yến ꞌmá sống. Hăn ꞌva ꞌnhính ơi ꞌmá póng cang cáu ꞌhứ pé sửa, ꞌmự ꞌnọng đảy cang, ꞌmự phôn hả hia, đó đảy dối ꞌmắn tứp thôm ꞌhướn mết ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng đa, ải ꞌnị bun ꞌpắn ải ꞌnị. Ôi, ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ chắng ꞌva đó đa, ải ới, ꞌpi yau băn ꞌnị, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌnhắng đảy ꞌmá póng ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌchư ꞌpi ꞌchí chóng khảu, đó đúc ꞌnọng ꞌmá lắc ꞌnón ꞌdiếng, chắng đé ꞌchu ải ꞌnị. Hăn ꞌva lăng sương ꞌháu khắp chảu sáư ꞌnớ cuông mảng ꞌpi pá tản, sáư ꞌnọng báu ꞌchư ải ꞌchí đảy ꞌmá khắm khả ꞌmứng ꞌnị, kiẻo ꞌchu ới ta đảy ải ới. Hăn ꞌva ꞌnhính ơi báu ꞌchư ꞌnhính ꞌnọ pên ꞌme pá uối chăn, ꞌpi ải sứa hiẻo điêu lo ꞌvới ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌpéng ꞌcọ lắc doi ứn ứn song ꞌTáy lăm ꞌtẹ, ú ca ꞌmướng ꞌháu chứ chăm đó ꞌpứng ím so pom hên thík la, đó uôn ꞌnọng nổi tiếng đin ꞌTáy đó, đó ꞌvới ꞌpéng cha ꞌvạy ế cau đó mứt pú lai khăm. Hăn ꞌva pú tắm tên, pú ꞌlọng sau ꞌnọng ꞌmạy ꞌlống chuôn, ꞌtẹ đó ải ꞌcọ bón chaư đảy, sắp ꞌvạu ꞌhướn quê căm, ꞌpi ꞌmá đảy pá nhăm, đó sáư ꞌnọng ꞌnáng sương oai đới ꞌtẹ đó bun ꞌpắn ải ới. Sương pá ải pá đi, pé sắng ꞌchí ꞌdệt ꞌcốn thơng thảu. Ha, ha, ôi, ꞌva lăng sương ải ꞌhứ đeng sé ꞌmứng ꞌváng sửa ải dăm ꞌmặc ꞌpắn cau kiẻo ꞌpi ꞌtoi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌpi ꞌchớ ú hăn hiẻo, sáư ꞌnọng tham tí ꞌquám đi ꞌsịn đó ꞌpéng ải ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnặn ải ꞌmứng ꞌchớ sương ꞌpéng ế ꞌpi ꞌmí ꞌngớn lai ꞌhọi, ꞌchớ hảư đa đó thík ꞌnọi ꞌmứng sương oai ꞌlới ꞌnặn ꞌnị, kiẻo ꞌchu ới ta đảy ải a ới. Ôi, ôi, khay ꞌnị ải lo ꞌcọ tí ꞌtố pay đảy, ꞌcọ mết ải chắng ching, ꞌpi thík ching sáư đa, uôn ꞌnọng đó khăn sứ bái lăng ải ꞌnớ, kiẻo ꞌchu ꞌnớ ta pung ꞌnướng đảy ải ới. Tai pay, ứn ꞌmá khé khuôn khửn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnị, hú khuôn khỏi. Ăn ꞌnị ꞌna lả, ꞌnhính ơi, đó ải ói đứa chaư ꞌnhính ơi. Ôi, cứ ꞌmọ ꞌnị lả, đó cứ sương ꞌnị ꞌchu ải ꞌnớ bun ꞌpắn ải ꞌnớ ꞌnọ. Ê, chom ꞌmự kỉ khắp đeo đơ ải ba ꞌluống đaư, ꞌcứn đé ꞌmí ꞌngới hua chaư ꞌnhuôn đơ ꞌchí au ꞌmặc ꞌpéng pên nảu. Tê đổ món tô tàu dăm ꞌnọng ꞌtáng phái đin ngay tê hăn đô. Hăn ꞌva ꞌphắng ꞌquám ꞌvạy sáư uôn đột dăn tai tẳng, ꞌvệt sáư nẳng chaư ꞌnọng ꞌnhá đứa thử ói tham lai ꞌnớ ải ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ải ꞌquá bun ꞌpắn ải ꞌquá ꞌnọ. Ê, ꞌmăng tiếng đa, ꞌmăng ꞌtố ꞌtẹ lo ải ꞌsớ, ꞌnhính ꞌmá ꞌsướng ꞌtẹ ꞌnọng hák đảy pên ꞌtội ꞌpưa ꞌnhính đính pay ꞌláo ꞌtẹ hăn lo. Pay thửng kháo lo so ꞌtiếng pay ꞌtưa ꞌmướng thiên ꞌhạ, ꞌhia ꞌva lả báu ꞌchư tảu khai ca đa ꞌme bớp cai ꞌkính sia kiẻo. ꞌKính ơi, ꞌnhính khóa ꞌmá hủ điêu lo ải ơi. Ơi, cứ ꞌmọ ꞌnị đa, đa pút dương ꞌnị ꞌchu ải ꞌnớ ꞌnọ. Ơi, ải ꞌmướng ꞌva ꞌtẹ ꞌmí đai ꞌvái đa ính đu ꞌnọng ꞌpéng ꞌcốn khổ. ꞌHịn ꞌtẹ lo ải ơi, ꞌnọng chắng ổ sáư ꞌván ỉn ꞌtưa ꞌviếng chăm đai ăn ꞌnhính chắng pay ꞌluốn ꞌtiếu dăm pang. Hák ꞌva song ꞌtọn nả, ꞌtố ꞌchu so ꞌcọ ꞌtố uối ꞌtáng lăng ꞌnhính ꞌnị kiẻo. ꞌKính ơi, ꞌnhính pú ꞌtưa chaư ꞌnhính ơi. Ơi, ơi, pha ꞌtố ꞌnhuôn sa chaư báu ải hên chẻng, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng hák ꞌnị bun ꞌpắn ải ꞌnị. Ơi, pha ꞌtố ꞌnhính thứ đaư ꞌnăng ꞌhiếng pheng sảng ꞌnhính ꞌnị bới, ꞌmắn ꞌtẹ pên ꞌcốn thảu báu ꞌhụ đa ꞌtáng đi ꞌtay lăm ꞌtẹ lo. Pha ꞌtố ꞌnhính dú chăm ꞌmen ải diêm hải, ꞌtố uối nả uôn ꞌnọng chum mú quảng song ꞌnhính lo hua ꞌcọ ꞌnhính. ꞌSới ꞌsớ, ꞌsịn ꞌtẹ đa ải ꞌnớ, chaư điêu ải ꞌnớ ꞌnớ. Ơi, ăn ꞌva sam song sam ꞌcốn khới ꞌtố sáư căn lác ꞌván hua chảu, hák ꞌva ꞌnọng sao khảu kin ꞌpưa đa ꞌtáng phái mẳn ꞌngớn, phớn chắng ꞌnhính chắng pay ꞌluốn ꞌtiếu dăm pang. Báu ꞌchư ꞌnọng ók nả, ꞌtố ꞌchu đa ꞌme bớp cai ꞌkính cá đa ꞌna. Pên ꞌme ꞌnhính ꞌchóng hiêm ꞌmo ꞌkính phua chảu, hák ꞌva ꞌpươn sáu lo, ꞌtố báu đa pên ꞌtiếng đô phường ꞌlẹo lo ải ơi. Ơ, ꞌsịn ꞌtẹ đa ꞌpi ơi, chaư điêu ải ꞌnớ. Ê, ải sương ꞌnọng đới điêu chảu. Quen ꞌsịn ꞌquá ꞌpi chắng tảu, dăm ꞌnọng ꞌmá ꞌve ꞌnón dăm, báu ꞌchư ải ꞌchí tham ꞌnọng ꞌnón ꞌdiang quảng lúc ꞌmướng ꞌcọ ꞌva hăn lo đa. Ôi ꞌnọng ơi, hák ꞌva ꞌnghín pút nẳng quảng tong ꞌmướng ꞌcọ khảu ꞌtoi ải diêm ꞌcọ ꞌnị. Song ꞌcốn su đó ꞌtố ꞌme ꞌnhính báu hiêm ꞌve ꞌhệt ꞌnọng ꞌpéng pên cảy, báu ꞌchư ꞌnọng hák đảy sáo ꞌchu ꞌnhính chắng ꞌmí kin ꞌhế ải ơi. Ơ, ꞌsịn ꞌtẹ đa ải ơi ꞌnớ. Ôi, hua ꞌhướn ꞌnhính khó khăn ꞌtẹ ải ơi, thiêu ꞌtếng căm khảu, ꞌve ꞌdệt chảu ꞌhứ ꞌhụ phủ lắc pay ꞌsứa ꞌcọ ꞌmí, hák ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌmự ꞌchớ ải ꞌlứa sáư ꞌnhính ꞌtẹ đa bók yau ꞌpi ải sáư chảu. Khắm ꞌva ꞌnọng ꞌmí nảu, phua ꞌnọng đa ꞌnón sảng phót yau ꞌnặn ꞌna ải ơi. Ơ, ꞌsịn lo đa ải ơi, chaư điêu ải ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, ê, báu ꞌchư ꞌhế ꞌnhính ꞌnhuôn ải báu ꞌmá ꞌcốn điêu, ꞌchí đắc ꞌtố ꞌluống ꞌchu cá đa ải ơi, ꞌpươn hák đảy hên ꞌhụ ꞌnọng đa. ꞌCọ ꞌmí đu đai ꞌcốn kén ta ꞌmôn ꞌhướn chaư, ꞌpi ải tham thử đó đê. Ăn khong báu hảư ꞌngớn ꞌchư ꞌchớ đảy cá song ꞌcốn ꞌmự đaư ải ơi. Ơ, ꞌsịn ꞌtẹ đa ải ơi ꞌnớ. Ôi, ꞌva ꞌhướn khó chảu, cá thái văn pên kiêm mẳn ꞌngớn đó ꞌnị ải ơi, phớn chắng ꞌnhính chắng pay khắp ꞌsé lom ꞌmự, ꞌtứ té đảy ꞌtố ꞌchu ꞌgạy í ꞌcốn hên điêu đô. ꞌVa ꞌnhính ꞌdệt ꞌcốn tô báu pên ꞌchí ngắm pay ꞌhọt í ải sương chảu, sau hák phảu ꞌtố ꞌhại ꞌluống ác ꞌvén lai đaư đi ải ơi. Ơ, ꞌsịn ꞌtẹ đa đo ải ꞌnớ, ꞌcốn sương ải ꞌnớ. Ê, hák ꞌva ꞌnhính ꞌdệt ꞌcốn đo báu tai ꞌchí suôn ꞌnớ chaư chảu, ta ꞌva ꞌpươn sáu lo ꞌtố báu khảu, chứ quảng ꞌkính ꞌsịn đo ải sáư. ꞌVa ꞌmứng sương ꞌnhính băn ꞌmứng cá pá đi, ꞌmự ꞌchớ sương nả ꞌpi nhắt hả ꞌtố ꞌhại khảu ꞌmen ꞌquám sau săng ꞌnị. Ta ꞌva ải ꞌmứng dú lai chảu, té ꞌmứng ꞌcọ khắp đi ꞌpươn ꞌTáy hên ꞌhụ, ăn khắp ỉn ꞌtố ꞌchu đa bón bet ong ꞌmứ té ꞌhứ, pên té ải diêm uôn ꞌnọng ꞌcốn sương pay ꞌtoi ꞌmắn máư đa ꞌnị kiẻo. ꞌKính ơi, hua chaư ꞌnhính ơi. Ơ, ꞌsịn ꞌtẹ đa ải ơi ꞌnớ. ꞌCốn ải nả uối ꞌtếng pi, té ꞌô hák ꞌva ꞌpứng phén au ải í a bók ꞌtếng sương chua. Ăn khắp thua ꞌtố ꞌchu đaư báu phít ꞌcốn đaư. ꞌSịn ꞌnị ải ơi, ꞌnọng chắng au hua chaư ꞌhứ ép au ꞌmen ải diêm hải, ꞌmen ꞌtếng ổ ꞌtố ải ꞌmắn ꞌquén khới pay đeo đó ải ơi. Ơ, ꞌsịn ꞌtẹ đa ải ơi ꞌnớ. Ê, khu song ꞌmá đó ải căng ꞌcọ ꞌlớng khới in gió đó ꞌnị bới báu chứ đa. Uôn ꞌnọng ꞌhứ hák ꞌtứ đơm cá đaư bới khắp sáư căn ê ꞌmúa đai kiẻo ꞌpươn báu hiẻo ꞌtố ải sau tháng ta đé té na. ꞌVa ꞌnhính ꞌtố ꞌchu đới đaư đa ngắm té ꞌô, ꞌva ꞌnọng ꞌchí in lai ꞌchu ꞌhứ tua ꞌmướng kiẻo hák ꞌva đới ꞌcốn điêu ꞌnhính báu tháng khả ꞌpo tay hên ꞌhụ. Ăn sáo in ꞌtố ꞌchu đa ꞌmen ꞌchư ꞌcốn điêu ꞌmướng ꞌnớ ꞌquá ải hák ꞌnớ. Khuôn ꞌnhính ꞌná báu tốc ꞌlứa ꞌpo tay bón đaư dú đô lom bản. Ăn sáo tản ꞌtố ꞌchu đa nhắn tin ꞌmứa tham ꞌcọ ꞌmí hák ꞌva ꞌmí ꞌcốn té sau đi ꞌnhắng ꞌmá dăm ꞌhọt ꞌhướn thơng dảo ꞌquám pá ảo pay đin in kiêm au ꞌngớn đó đê ải ơi. Ơi ơ, ꞌsịn té đa đó ải ꞌnớ, bun ꞌpắn ải ꞌnớ. Ê, ꞌcốn ꞌmí ꞌchu báu ꞌmí đới đaư in pá sắng ꞌháu ꞌnị ải ꞌsớ. Sau hák ꞌdệt da nẳng quảng tong dú bón ꞌmựt báu hên cá đaư bới hák ꞌva ꞌnọng té ꞌcốn chaư pên pá ꞌtố đai pả sing ók nả ꞌtố tiên ꞌmứa quay video. Tang lăng ꞌnhính phua ꞌpéng sáng son bók ꞌchu ꞌchớ kin khảu. Ăn sáo nảu cộp ꞌchu ꞌmứa phá hua ꞌhướn té ꞌhứ ꞌvẹt sáư chaư ꞌnhính ꞌnhắng é khả ꞌmứa phăng tai cón ꞌnị ải ơ. Ơ, ꞌsịn té đó đa ải ơi ꞌnớ. Ê, ꞌnọng ꞌcọ báu hón in ꞌluống ꞌchu hảư ꞌpươn đé đu cá đaư ải ơ. Hê chắng ên ꞌnọng lai ꞌcốn chum mú ꞌpứng mốt pả ꞌpi ꞌnọng sông ꞌmá ꞌnhắng hên. ꞌVa ꞌnhính hák ꞌdệt ꞌcốn ꞌtố báu pên sau ꞌchí ꞌtố tiếng pay đó tua ꞌmướng thiên ha sau ꞌchí bái ải bók chảu ꞌtố cha ꞌnhính báu pên ꞌhướn đó đê ải ơ. Ơi ơ, ꞌsịn té đó đa đó ải ꞌquá, bun ꞌpắn ải ꞌquá. Ê, ꞌva ải ꞌmứng ꞌdệt ꞌcốn đi đó ꞌmí song ta lác ꞌlé chaư ꞌvạy ꞌcốn hák in ꞌmướng khay sau bón ꞌtố pay ải ơi đé quăng điện ꞌmí cam quay máư ꞌnị bới sai chaư ꞌnhính ꞌnớ. ꞌVa ꞌcốn đaư lo sáo in ꞌluống ꞌchu té ꞌnọng lả ꞌcọ báu ép lón pên cá đaư ải ơi. ꞌDệt ꞌcốn đé ꞌmí ta hên sóng ngáo hên chẻng báu chứ ꞌnọng hák khẻng ꞌva ꞌlạ ải thóm táng lăng ꞌnhính ꞌnớ hua chaư ꞌnhính ơ. Ơi ơ, ꞌsịn té đó đa ải ơi ꞌnớ. Ê, ꞌva ꞌdệt ꞌcốn đó đé ꞌngáy ꞌnhính kin săng ải ꞌcọ ꞌchí sóng đé hên hu. ꞌQuá í hua ơi, ꞌva ꞌcốn sáo in cộp ꞌchu sau đôi ꞌmo pơi ꞌkính pên ꞌme ꞌnhính chóng hiêm cá đới báu ꞌmí phaư hu. ꞌVa ꞌnọng báu sáo in ꞌluống ꞌchu ꞌmứng ꞌchí khớn ꞌquám khảu ꞌmen ꞌquám sau săng ꞌnị. Pên ꞌsứ ꞌmứng ꞌcắng báu ꞌdệt ꞌcốn hua chaư báu pá chaư hák ꞌpéng sương nả ꞌnhính đê ải ơi. Hê ꞌva đảy ók nả ꞌtố ꞌchu ꞌnhính thík đin ꞌngáy ăn sáo ꞌvạy sáư sau ꞌpo tay tai tẳng pét sáư nẳng chaư ꞌnọng ꞌnhắng é đa tủm sia au té đó. Khuôn ꞌnhính đó ꞌnhắng ꞌnhính pút nẳng quảng tong đương ꞌnhính ꞌto sam chai đó đê ải ơ. Ơi ơ, ꞌsịn té đa ải ơi ꞌnớ. Ê, ꞌcốn ꞌnưng đó ꞌnhính báu ꞌtố ꞌhọt phủ ải hùng táng lăng quay máy đó ꞌnớ ꞌhiếng phái sảng. Khuôn ꞌnọng ꞌnhính ꞌtố ꞌquám chăn ꞌcứn đế chắng hê báu hu au ꞌquám ꞌhứ pá bản hák ꞌpứng phung pả. ꞌVa ók nả ꞌtố tiên đaư ꞌháu khắp pên ꞌvạy ꞌmí lai ải sáu chả lác ꞌlé lom ꞌmự đó ꞌnị kiẻo kin ơi hua chaư ꞌnhính ơ. Ơi, ꞌsịn té đa ải ơi, chaư điêu ải ꞌnớ. Ê, ꞌva ꞌnọng ꞌchí in ꞌluống ꞌchu báu ngắm ha êm băn ải ơi, nón táng hai khé sau ꞌchu ꞌchớ hên phảu té đó. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ngắm ꞌvẹt sáư nảu, ꞌpi ꞌnọng chủm ꞌmú quăng sóng phóng ꞌdệt ꞌcốn pá đi báu ꞌmí khu ha ꞌnị té đó. Sau chắng hê sương ꞌdệt ải kéng ꞌnọng ꞌnhính thík đin ꞌngáy ăn pay khắp ꞌvạy sáư au kéng a cá biếng chăn chang ꞌtố sương phên. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌcứ kẻ sắng ꞌsịn đa ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌhế dăm hổm kéng tô ꞌcợn đi hák song ꞌcốn ꞌsịn sô sắc căn thứ đaư chắng ꞌhế ꞌchí ꞌmá đá ꞌpéng uôn ꞌnọng ꞌcợn đi ꞌmá cắt khỏng quăng tong đa ꞌsứa dú ꞌtú pha ꞌcợn đi. ꞌVa ꞌmứng ꞌmá hên ꞌnhính ꞌmứng ꞌnhá cha ꞌviạk ꞌtáng khu ꞌhại ꞌnọng ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ải kéng ꞌnọng đa ải ꞌsớ đai chảu sia đao ải ơ. Ôi ôi, ăn ꞌnị đo kiẻo ꞌchu ꞌhới ta đảy ải ơ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ôi ôi, ꞌmự ti kỉ báu ꞌhụ ꞌnọng pay báng sia ải ꞌnặn ꞌnị, sai ta ải diêm ꞌhứ đo pá bản sia ải pên phủ ꞌdệt ꞌhéng hảư đo thí ꞌhụ đo ꞌchí ꞌmưa ꞌtáng đăng ꞌsịn ꞌnị, ꞌchu ꞌhặc đa ải ꞌnị bun ꞌpắn ải ꞌnị. ꞌMắn au ꞌngói ꞌquán ꞌhứ ꞌmá păng ꞌdệt ꞌnhuốn chan tong ải ꞌnị pi hák đảy kin điêu ải ꞌmứng ꞌcọ khảu sót chaư ꞌmắn ꞌtẹ ố, ꞌchu ꞌhặc đa ải ꞌnị. Hăn ꞌva păn ꞌhứng ꞌhứ ải ꞌcọ ét tô đi sáư ꞌpéng pên phủ ꞌdệt ꞌhéng hảư ꞌmính ꞌchu hảư ꞌmen ꞌquám pay ꞌsịn ꞌnị ꞌvế báu chứ ꞌchí au ꞌhọt chaư ꞌnhại đáp lá uôn ꞌmính ꞌpéng chaư phẻ. ꞌMắn báu hảư ải ꞌmứng ꞌmá kẻ sắng ꞌchí sắng ꞌnặn hảư ꞌnọng thík đin ải ꞌsịn ꞌnị, chả ꞌquám ꞌmá ế cảu tứm tén pay nả ꞌmự ứn nả hák ꞌhụ ꞌmứng ꞌcoi ép ꞌquám bản ải ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌới ꞌnọ. Ải ꞌnăng đảy au chaư ꞌngán ꞌhứ đa pá đi sáư ꞌpéng phủ khăn chaư chứ mẳn sắng ꞌsịn ải ꞌcọ chếp ép sau tô đeo đo bun ꞌpắn ải ơ. ꞌVa ꞌnặn cắp ꞌnọng ꞌcứn táo pên ꞌcốn có đi ꞌsịn ꞌnị ải ꞌsớ. Sỏn ải diêm ꞌnặn ꞌnớ, bán ꞌnớ, bán. Chào ꞌnọng ꞌnớ.